Dokter Herminie, konman Prezidan parti United Seychelles, ou'n fer konplent formel lo non parti ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan pe bloke oubyen met restriksyon lo serten propriyete ki pour parti United Seychelles. Se en aksyon ki ou dir i ilegal. Premyerman, Msye Herminie, si ou kapab dir nou ki kalite propriyete oubyen ki restriksyon in ganny mete lo la? Propriyete an kestyon, se sa morso later kot Flamboyant ti ete. Nou'n vann sa morso later avek en konpannyen Seselwa, e ler in ariv pour anrezistre sa lavant, mon mazinen anba kot lofis rezistrar zot in dir li, e li in met en restriksyon lo sa lavant. Larzan ti'n fini antre dan escrow, e dir sa pa kapab proceed lo de grounds. Enn ki i en aksyon ki fraudulent, frod, akoz i dir napa levidans ki sa in ganny peye, e de ki sa landrwa i sipoze ganny servi pour piblik. Nou'n konteste sa devan lofis rezistrar, e nou'n ganny nou case. E son premye restriksyon ti ganny zet deor par sa lofis. Ki i fer, i desann anba laba, i vin demann, pa demande, me donn lord pour li annan drwa fer en dezyenm restriksyon. Right? Zot donn li 14 zour pour fer dezyenm restriksyon, e i pa fer dezyenm restriksyon dan 14 zour. Ler nou dir, be ok, be les nou tranzaksyon ale, i retournen i dir donn li ankor 2 zour, e dan sa 2 zour i met en lot restriksyon. Se pour sa rezon ki bomaten mon'n siny en afidavit pour ki mon avoka i fer judicial review sa desizyon ki'n ganny pran par rezistrar, akoz nou, nou santi ki i ilegal, i al kont lalwa anrezistrasyon e ki reprezant en lenterferans direk par Prezidan Egzekitif dan travay sa lenstitisyon. Nou ava gete ki Lakour pou dir lo la. So, basically sa an gro. Aprezan, in vwar ki i pa pou reisi sa, i pa pou reisi, pa pou al okenn par. In demande ek lapolis pour fer en investigation fraud dan sa lavant. E lapolis in vin vwar nou. Mon krwar, Georgette, i enportan ou konpran en keksoz. Lavant nou ti konmans fer depi 2021. E 2021, ler nou ti fer nou premye lavant, ankor en dimoun kot rezistrar ti dir li, e li ti instruct Madanm May De Silva pour met restriksyon lo la anba lalwa ACCS. 9 mwan. E Madanm De Silva ti fer sa. 9 mwan, nou pozisyon ti kler, si ou dir nou'n vol later, anmenn nou ankour, pourswiv nou. Madanm De Silva, 9 mwan, i pa'n kapab anmenn okenn case kont nou. Mon ti al vwar li, e i dir zot pe extend li pour ankor 6 mwan, parey lalwa i demande, pour zot ganny plis letan fer investigation. E 6 mwan ti'n pase, e nanryen nouvo zot pa'n kapab vin avek, ki montre ki tou sa bann tranzaksyon ti konpletman legal, e i ti tir bann restriksyon lo la. Nou'n vann plizyer later nou. Nou'n vann detrwa morso pour ed nou avek nou bann aktivite, running Maison du Peuple, peyman travayer, eksetera. E i napa problenm ek sa li. Ler in fer son rally Anse Royale, turnout ti, a nou estimasyon, tre move. Son lannmen bomaten, 7er edmi, i desann anba kot MLUH, i donn lenstriksyon PS Denis Barbe pour met en restriksyon kont nou. E la kot sa zafer restriksyon in konmanse. I kler ki son lentansyon, se ki nou pa ganny larzan pour nou kapab fer kanpanny pour sa eleksyon ki pe vini, pour nou pa kapab aste bann triko, bann materyo, fer PPP, basically ki nou pa kapab fonksyonnen, akoz i kler dan son lespri e pour tou dimoun ki United Seychelles pe al ranport sa eleksyon avek en gran poursantaz. E son bann aktivite i pa pe reisi mobiliz dimoun, e bann blitz devan laport dimoun, zot pe ganny en kantite, kantite difikilte. E malgre ki li i dir i pe fer tre, tre byen, tou dimoun i kontan li, me son stratezi i senp, se ki li i ava annan en ta larzan sorti kot bann Arab, nou annan levidans, ok? E i ava fer son bann gro, gro poster, i ava fer son bann gro, gro zafer, e nou, nou ava napa nanryen, e pa kapab campaign. Se pour sa rezon ki nou'n met sa konplent kot lofis Electoral Commission pour montre ki the process itself, the pre-election process, deza i pe ganny distorte par en prezidan ki le weaken son oponan pour partisip dan eleksyon. Apard sa propriyete kot ansyen diskotek Flamboyant, i annan lezot propriyete oubyen parti United Seychelles ki i annan restriksyon ki'n ganny mete lo la, petet kont labank? Lo bann propriyete United Seychelles, napa okenn restriksyon ni lasezi. ACCS in fer kler ki tou bann restriksyon i bezwen ganny tire lo la. E tou in ganny tire. Se senpleman ler nou ti le vann sa ki li in retournen pour met en restriksyon lo sa morso later, spesifikman lo sa morso later. Ou konnen i enteresan sa. Akoz i enteresan? Lo bann morso later ki ti annan restriksyon, i osi annan sa morso later ki zot apel B2565, ki fek ganny vann par Prezidan Michel avek en Ukrainian, e in al fini dan lanmen en Sheikh Arab. Kote i ete sa? Sa i Grand Anse. Right? Sa later i Grand Anse. Sa later, dan bann premye restriksyon ki ACCS ti mete, i ti dir ki sa later i en later United Seychelles. Mwan mon pa ti konnen, mon ti al vizit sa landrwa pour la premye fwa. So, kestyon, se akoz in les Prezidan Michel vann sa morso later ki ti anba restriksyon ek tou lezot anba ACCS, me i pe anpes nou vann sa ki pour nou? De posibilite. Petet zot lenfliyans ansanm, pros, oswa pour mwan, se ki i pa le nou ganny okenn larzan pour fer nou kanpanny. Me Dokter Herminie, eski, sorry, eski zot annan okenn dokiman, parti i annan okenn dokiman ki prouve pour dir sa later an kestyon i legalman pour United Seychelles? E sa pou fer sa case fraud vin enteresan. Akoz petet li i krwar mwan ki'n siny bann dokiman. Non, mwan, mon pa ti la letan mwan. Dokiman in ganny sinyen par Prezidan Faure, ki sa letan ti Sekreter Zeneral parti, Msye Dixie Nourrice, ki sa letan ti PS pour MLUH, e apre Msye Francis Chang-Sam, ki sa letan ti Attorney General. E zot in sinyen, e Msye Chang-Sam in dir ki wi, tou bann lavant ti oke. Napa okenn problenm, e ki United Seychelles in pey sa bann later. Bon, dan ki file sa bann zafer i ete? Sa bann dokiman transfer, eksetera, i dan en file ki apel LAU/G/203. Sa file i sipoze kot MLUH. Ler kankan in leve, nou'n al rod sa file pour dir, be gete, ladan i annan tou bann tranzaksyon, file in disparet. File in disparet, aprezan i pe dir ek nou, prouve ki nou'n pey 1.5 milyon. Be bann dokiman ki'n donn nou title deed, i prouve ki in annan en lavant ki'n ganny fer. Unless i pe dir ki sa trwa dimoun se trwa fraudsters. Oke? E mwan si mon ti li, mon ti pou kanmi pour dir ki en former president i en fraudster, pa mwan, pa Patrick Herminie, mon ti pou kanmi pour dir ki Msye Dixie Nourrice, en dimoun ki ganny highly regarded dan nou sosyete, pe travay dan lorganizasyon enternasyonal, ki sa dimoun i en fraudster, e ki Msye Chang-Sam, ki'n drafte nou Konstitisyon, Konstitisyon Sesel, en avoka ki ganny respekte partou dan Sesel. Ozordi, Msye Ramkalawan pe dir ki sa boug i en fraudster. E nou lenformasyon, se ki FCIU, ki'n ganny demande pour investigate sa case, pe dir klerman ki ACCS in fer li pa'n war nanryen, e nou osi, preliminary, nou pa war nanryen. Alor, les sa lavant pase. Msye Herminie, sa bann later ki parti United Seychelles i annan, eski zot in aste li avek Leta ou bann propriyeter prive? I annan de morso later ki ek propriyeter prive. Right? Ki'n arive, se ki sa building ICCS, kot nou fer konferans, ti ganny konstrir par United Seychelles. Right? A en pri 16 milyon roupi. Gouvernman pa'n zanmen pey nou sa 16 milyon roupi. An retour, zot in tonm dakor pour donn nou sa bann morso later, bokou letan pase sa, Josette. 15 a 20 an pase, zot in donn nou sa bann morso later pour sa 16 milyon ki zot pa'n kapab rann nou. Tousala i dan sa file la, sa file LAU ki mon fek koz lo la, ki en pti moman in disparet anler laba kot MLUH. So, sa bann zafer nou'n vol later, se konpletman fo. I bann keksoz ki'n ganny fer legalman, e in ganny sinyen par bann noter, e tou keksoz i annord. E lefe ki ACCS pa'n kontinyen avek son envestigasyon, i montre ki wi, tou keksoz ti annord, akoz zot ki annan lotorite prensipal dan sa zafer. E what next la? What next, nou pe al kot kominote enternasyonal, kot bann lanbasad, nou deza enform zot, partou pour ki i arete. I pa pou kapab annan en free and fair election, nou diskit ek ARID, ek SADC, ek PAP tou, osi lontan ki li, i pe restrikte son bann oponan. Msye Ralph Volcere, i anba en serten sarz detansyon. Msye Marco Francis, son bann zofisye, zot in ganny threaten ki zot pou ganny detri par sa bann azan laba, bann tonton makout. Oke, mwan menm, mon ti'n met mwan dan prizon pour voodoo. E ler tousala pa'n marse, aprezan, en pli gro threat se nou, alor i dir starve zot financially. E se sa ki pe esey fer. So, nou pou kontinyen lager kont sa. Nou pou al ankour avek nou judicial review, ki nou krwar nou pou gannyen akoz bann la in mal fer zot travay. E ler nou ganny sa, tou keksoz i dwatet fini e nou later, nou larzan ki deza dan kont escrow, i vin lo nou kont. E zisteman, avek ki ou ti pe fer sa lavant? Avek en konpannyen, en konbinasyon konpannyen Handletel ek Corvina. De lakonpannyen Seselwa. Petet sa sonm ki fatig li. Nou, nou pa pou koz lo sonm. Me la ki parti pe ganny restrikte finansyerman, eski sa ou krwar i pou afekte United Seychelles dan sa prosen eleksyon an Septanm? Non, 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 nou determinen. Ou konnen United Seychelles annan en kantite zanmi ki ed nou. Ou annan bann santer ki vin sant pour nanryen, oke, stage, kanmenm la, nou annan lot ki ganny stage pour nanryen. I annan lanvi dan sa pei pour arive en sanzman an Septanm. Yer apre ki'n pas sa news dan televizyon, en businessman in call mwan personnelman pour dir ek mwan, pa trakase, mon ava finans tou zot aktivite ziska eleksyon. So, nou, nou pou fer li, nou. Avek kontribisyon nou bann manm, kontribisyon nou bann manm parlman, e bann lezot sponsors ki nou kapab gannyen, nou pou fer li. Right? Nou pou fer li, e nou, nou garanti laviktwar. Me selman i bezwen en lager ki fair. OK? It must be a fair fight. Let there be a fair fight.